Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду иза, со гал ца ваьллехь. Цо баха, Делан Элчано олуш хезира шена, Ӏалайхиссалату вассалам: «Саласату нафарин». Цхьа кхо стаг вахана хилла-кх, лома бахана уьш. Юха чӀогӀа догӀа догӀу. И догӀа ма-диънехь цара хӀун до? ДогӀа дуй, и дӀадаллалц цхьа хьех го царна, оцу хьеха чу гӀой вай, олу-кх цара. Уьш оцу хьеха чу боьлху. ТӀаккха и догӀа кхин а чӀогӀа чӀагӀлой, догӀана мох болий, бахьа-бахьа цо цхьа тӀулг бац, боккха тӀулг. Оцу лам тӀехула керчаш хьа а богӀу, нисса и хьех юй церан, чу воьдучул и церан неӀ юй, хьеха чу воьдучул и меттиг юй, нисса хьалха и церан и арабовлу меттиг а, чубовлу меттиг а дӀагӀуллакх. И хьалха дӀа а хӀуттий тӀулг, хьалха охьа а бужий тӀулг. ТӀаккха цара вовшашка олу: «Делахь, вай хьуьнах лома даьхкиний хаьа нахана. Вай хьеделча уьш вайна тӀаьхьа богӀур бу, но бакъду, вай лар хир яц-кх, хӀунда аьлча догӀано лар дӀа ма йоккху. Вайна кхин орца вала цхьа а вац. Вай хӀун дан деза? Вай кхааммо доӀа дан деза Деле», — олу цара. «Дуьнен чохь уггаре а вай Делан дуьхьа йина йолу Ӏамал юй, и Деле хьаха а еш. ТӀаккха Цо вайна жоп лур ду», — олу цара вовшийн. Цхьаъ дӀаволало. «АллахӀумма, везан Дела», — олу цо. Шен дай-наний дара, олу цо, доккха долуш меттехь. Ша суьйранна цу шинна луш болу кхача буй, шен доьзална а ца луш, шен дегӀана а ца луш, дуьххьара оцу шен дас-нанас и кхача биъначул тӀаьхьа бен шена а ца лора ша, шен доьзална а ца лора ша. Деле дуьйцуш ву и ша динарг. Далла и хууш долу ша. Цхьана дийнахь ша цхьанхьа вахара, вахча догӀана ша цӀа ван хьевелара, ша тӀаьхье бен цӀа ца веара, шен дай-наний дижина дара. И шиъ сама ца доккхуш Ӏад Ӏийра ша. Са хиллалц и кхача кеча чохь дуьйна, шен буьйнахь а болуш, дӀа а ца вуьжуш, са хиллалц Ӏийра ша. Шен Ӏадат дара, хӀун Ӏадат дара цуьнан? И кхача ша шен дай-нанийн беллий а бен цхьана ден луш бацара ша. Хан елара, хан елча бераш мацделлера, кхетий хьо, ша берашна а ца лора, бераш доьлхуш долуш мацалла Ӏийна, шен доьзал боьлхуш болуш мацалла Ӏийна. Ша меца а волуш, са хуьлуьнга велара ша. И шиъ сама ма-даьллехь, цу шинна и кхача а белара ша. Иза олий, олу цо: «Везан Дела, и аса динарг Хьан дуьхьа дина делахь, хӀокху чуьра тхо арадовла цхьа некъ баккхахьа», — олу. И тӀулг бац, жимма дӀахуьлу баха. Зззт олий. Ара ца бовлу уьш. ХӀинца тахана ойла йича, бераш доьлхуш ду я ша меца ву, берашна а елла, шена а йиъна, уьш сама бевлла шен дай-нанна еллачхьана ца волий? Хьан хӀуманна дуй цо и дича? Цо хӀун дина цигахь? Цо тӀарикъат лелийна цигахь. Уггаре лакхара гӀиллакх лелийна, ша хьан дахьаш хила долу гӀиллакх дуй, и духу ца дина цо цигахь. Цунах хӀун олу? ТӀарикъат олу цунах. Лакхара макъам ю иза, лакхара дарж ду иза. ХӀинца и дарж дац, и дийцича нах кхетар боцуш, он боху иза. Хьаьнга-хьаьнга далур ду и санна хӀума? Дац. Махка тӀехь хилла Юсуп-Хьажа бохуш. Хьажин цхьа воккха мурид хилла иза. Цуьнга элира боху цхьана Ӏеламстага, цхьана мажлисехь. Оцу Юсуп-Хьажин къамел дац тайна хилла оцу дешстеган. Цо элира боху Юсуп-Хьажига: «Юсуп-Хьажа, хьо ша волчуьнга виъча, шен шариӀатах ахь пайда эца а там бара, хьан тӀарикъатах ша пайда оьцур бара», — аьлла-кх оцу дешстага Юсуп-Хьажига. Юсуп-Хьажас жимма ойла йина, тем бина, элира боху: «Хьенех, а дӀа мохь туй бара, вукху дацунах вогӀур вац хьо волчу», — элира боху. «ХӀунда ца вогӀу?» — аьлча: «Хьан шариӀато ша хьераваккха там бу, сан тӀарикъато хьо хьераваккха там бу», — элира боху. Кхетий хьо? ХӀинца и хӀума дац? Бераш доьлхуш долуш, я шен дегӀана а ца луш, я берашна а ца луш, и хӀума дац? Тахана ахь дича, хьераваьлла хьо боху дара. Кхетам бац хьоьгахь боху дара. Бераш хӀунда делхадо ахь? Дай-нана сама ма-даьлла дӀалур ю ахь царна яа боху дара, боху дарий? А шариӀатехь йиш ю-кх цуьнан иза? Цхьа а шен дай-нанна деш зе ма дац цо. И шиъ дижина ду, но цо хӀун йина, оцу шен тӀарикъат чуьра ара ца ваьлла-кх и. И ду Юсуп-Хьажас бохург.